'Iorana kōrua ta'ato'a e te mau mahiŋo o te kāiŋa. ¿Pē hē kōrua e noho mai ena? Riva-riva. ¿Pē hē kōrua e noho mai ena? Riva-riva. Viti, 'iorana koe, ¿pē hē koe e noho mai ena? Vāeŋa, 'iorana, riva-riva a au, ¿pē hē koe? Ka tere atu koe i te mahana nei ko 'aŋarinā. E te mau hua'ai o te kāiŋa ē, 'iorana kōrua ta'ato'a. He 'aroha atu e māua ko tō'oku hokorua nei ko Vāeŋa ki a kōrua ta'ato'a hai māhatu, 'e he māuru-uru tako'a atu o te kōrua rao mai mo māta'i-ta'i 'e mo hokorua i te aŋa henua, i te ahi-ahi nehe-nehe nei i va'ai mai e te Fatu mo tātou ta'ato'a. Ha'amata atu mai te pini tai, ki te pini 'uta, ki te kona era o te ha'ari, 'e ki tu'a o te ahu, he uŋa atu i te 'aroha a roto i te tokerau ki a kōrua ta'ato'a e te mau mā'ohi ē. 'O te aha vī, e te mau mahiŋo, e kuā koro, e kuā nua, 'aroha nui kōrua i te mahana nei ko 'aŋarinā ki te feia pa'ari. 'Iorana kōrua, māuru-uru te kōrua turu mai. E tía Berta, 'iorana koe. ¿Cómo está ese público? 'Iorana, los saludamos esta tarde aquí en Haŋa Vare-vare, en el Ahu a Kio. Bienvenidos a otra tarde, noche más de nuestra Tāpati Rapa Nui 2025. Primero que todo, saludamos al presidente de Mau Hatu, don Carlos Edmunds Paoa. Mami, koe e noho mai ena, he 'aroha atu ki a koe, 'iorana. Pē ira he 'aroha atu ki te tāvana ko Elizabeth Arévalo Pakarati, pē ira ki te nūna'a hokorua ō'ona, Concejo Municipal, nā he o'o mai rā ŋā nu'u, me'e ena ho'i, haka tī-tika pa'i te 'āriŋa, te kahu, me'e ta'ato'a, ia, ki oti he turu mai. Tako'a te 'aroha ki te mau suerekao o to tātou kāiŋa ko Sergio Tepano. Pē ira he 'aroha atu ki te hatu o te Ma'u Henua ko Ariki Tepano. Pē ira 'ana he uŋa atu i te 'aroha e koro ē ki a koe e noho mai ena 'i mu'a nei, ko koro Alfonso Rapu, 'iorana koe koro ē. Māuru-uru o te rao mai ō'ou i te mahana nei ko 'aŋarinā, ko te tau i a koe e noho mai ena 'i mu'a nei. Mo te nūna'a pa'ari, ko 'ite riva-riva 'ā he aha ta'a aŋa i aŋa ai e koe mo te henua. Māuru-uru. 'Ai ia tāua e koro ē, he 'aroha atu ki a koe, mō'ou ko Viti, ki a koe, tu'u aŋa rahi ki te henua nei ko Rapa Nui, 'iorana koe i te mahana nei ko 'aŋarinā. Saludamos a todo nuestro público también y les pedimos que se vayan acercando. Tenemos varias actividades esta tarde noche acá en el Ahu a Kio, comenzando con el riu. Pē ira 'ana te 'aroha ki te uka 'a'ati o Rapa Nui, ko Pua Ativeka Tuki Hey, ararua ko Māhatu De Rycke Atan. Pē ira 'ana ki te hua'ai o rāua 'e ki te nūna'a e tautoru ena i te aŋa henua, he Tāpati Rapa Nui 2025. Más fuerte el aplauso para nuestras ukas, para Māhatu y para Pua y para toda su familia que han estado trabajando arduamente en esta Tāpati. Saludamos también a las autoridades regionales, civiles, militares, de orden público y eclesiásticas que nos acompañan esta hermosa tarde. 'Iorana kōrua. 'Ina he tike'a mai, nō atu, pero 'iorana kōrua. Pē ira 'ana e te hua'ai ē, he uŋa atu i te 'aroha 'e te māuru-uru ki te piha o te LATAM, o te tautoru mai i te aŋa henua, he Tāpati Rapa Nui, 'e pē ira 'ana ki te piha o te Mahina Tour, 'e ki te taŋata hatu ko César Lagos Huki. Saludamos a nuestros auspiciadores de la noche, a LATAM Airlines y Viti, Mahina Tour y el gerente general, don César Lagos Huki. Más fuerte el aplauso para nuestros auspiciadores. Ven ahí las poleras de nuestros trabajadores que están ahí arduamente con ustedes apoyándolos. 'Iorana. Hola. Hi. How are you guys? How are you doing? Thank you for coming this afternoon to Tāpati Rapa Nui. I hope you guys enjoy Rapa Nui. Take care of the island. Take care of you. And safe, safe and safe. E te mau mā'ohi ē, 'i te hora nei, he ha'amata atu te 'a'ati ra'e o te ahi-ahi nei. He 'a'ati o te riu. El riu es un canto tradicional de Rapa Nui que narra historias épicas y leyendas de su pueblo, utilizadas por los antiguos habitantes para transmitir su cultura. Estos cantos siguen vigentes hasta el día de hoy y se dividen según su propósito. Taŋi, he haka kio, he 'ate manava mate, he 'ate manava more, he 'ei 'e tētahi atu. Durante la competencia de riu, cada grupo presenta un coro a capela que interpreta dos cantos. Los coros deben presentar sus temas acompañados de una breve historia y usando trajes típicos o bata pareu. Además, pueden contar con instrumentos como el ma'ea poro, haka hetu va'e y kaua'e para acompañar sus interpretaciones. Antes de comenzar con la competencia de riu, queremos presentar a nuestro honorable jurado de esta tarde. El primer jurado es Simón Víctor Haoa Pate. Fuerte el aplauso para él. Pē ira 'ana he uŋa atu i te 'aroha ki a nua Margarita Teao Teroŋo. 'Iorana koe nua ē. Ami, 'iorana koe. Pē ira ki a María Eugenia Tuki Pakarati. 'Iorana kōrua. Māuru-uru te kōrua tautoru mai, māuru-uru te kōrua turu mai. E te mahiŋo, i māua he haka poto atu, te pō nei pa'i he pō roa-roa. 'O ira, haka rē atu 'i ruŋa i te ahu nei i te nūna'a ka 'a'ati ena 'i roto i te roa 'a'ati o te riu, o te uka ko Pua Ativeka 'e o te uka ko Māhatu De Rycke Atan. Queremos dejar en este escenario a los dos coros que participarán en la competencia de riu, de Pua Ativeka y Māhatu De Rycke Atan. Más fuerte el aplauso para ellos. E te mahiŋo o te hua'ai ē, 'aroha nui kōrua i te ahi-ahi nehe-nehe nei. Te riu ra'e o mātou, te 'īŋoa ko He tu'u era ko Matamea. He riu i va'ai mai e nua era ko Manioka, i te matahiti haka hei era i a tātou i te māmātia o Pua, Karamera Tuki Pakomio. 'O ira i haŋa ai mātou mo hīmene i te mahana nei ko 'aŋanīrā, i te me'e, i tā'ana poki 'a'ati tako'a mo haka hei i a ia pa he 'ariki o te Tāpati Rapa Nui. Te rua riu nei, he riu taŋi o tō'oku matu'a vahine mo tō'ona pāpātio Kiripo'e, e oho era i te ta'u tuai era ararua ko tō'oku matu'a tane ki te māmoe, mo ma'u mai ki te hare mo hāŋai ki te ŋā poki ta'ato'a. Hio-hio atu ena, hīmene atu ena i te mahana nei ko 'aŋanīrā, kōrua ta'ato'a. Māuru-uru. E he tu'u era ko Matamea ere, o rau i a au e te poki ē. He tu'u era ko Matamea ere, o rau i a au e te poki ē. E poki ika nui māmatu'a ere, 'o Motu Maratiri ki te ana hinu a te ka. E poki ika nui māmatu'a ere, 'o Motu Maratiri ki te ana hinu a te ka. 'I hē tō'u vaka e mimiro ena ki te haka no-noŋa era o Otu ē. 'I hē tō'u vaka e mimiro ena ki te haka no-noŋa era o Otu ē. E poki ura nui māmatu'a ere, 'o vai te kiho 'ā ki ana hū kahu ē. E poki ura nui māmatu'a ere, 'o vai te kiho 'ā ki ana hū kahu ē. 'I hē tō'u vaka e turu ena ki te papa era o Ako Taŋaroa mea ē. 'I hē tō'u vaka e turu ena ki te papa era o Ako Taŋaroa mea ē. E he tu'u era ko Matamea ere, o rau i a au e te poki ē. He tu'u era ko Matamea ere, o rau i a au e te poki ē. He poki ika nui māmatu'a ere, 'o Motu Maratiri ki te ana hinu a te ka. He poki ika nui māmatu'a ere, 'o Motu Maratiri ki te ana hinu a te ka. 'I hē tō'u vaka e mimiro ena ki te haka no-noŋa era o Otu ē. 'I hē tō'u vaka e mimiro ena ki te haka no-noŋa era o Otu ē. E poki ura nui māmatu'a ere, 'o vai te kiho 'ā ki ana hū kahu ē. E poki ura nui māmatu'a ere, 'o vai te kiho 'ā ki ana hū kahu ē. 'I hē tō'u vaka e turu ena ki te papa era o Ako Taŋaroa mea ē. 'I hē tō'u vaka e turu ena ki te papa era o Ako Taŋaroa mea ē. Ki te papa era o Ako Taŋaroa mea ē. Te riu ra'e nei o mātou ka ako atu ena o te korohu'a era ko Guillermo Te Ao Riroroko, ko Keremō, i aŋa i te matahiti 1930. Te riu nei i aŋa ai e rā korohu'a mo haka reka. Tō'ona 'īŋoa Ko Au Nei ko Kiko. Kai haŋa koe ki te pahupeti, ki te kanero i haŋa ai, mo oka-oka mai hai patia ki te hara o Moka Kai. E kai haŋa koe Taŋi rō 'ana a au e noho nei, e matu'a ē, i tō'u mata kore a koe e oho ena ki te ma'amoe mo kai o te ŋā poki. Taŋi rō 'ana a au e noho nei, e matu'a ē, i tō'u mata kore a koe e oho ena ki te ma'amoe mo kai o te ŋā poki. Hora popohaŋa era e haka roŋo atu a au, ka rere mai tō'u reo e ana ē. Ka ea koe ki ruŋa ka tari mai te ŋā poki ki te kai ē. Hora popohaŋa era e haka roŋo atu a au, ka rere mai tō'u reo e ana ē. Ka ea koe ki ruŋa ka tari mai te ŋā poki ki te kai ē. Ka topa nei a au mai Miro 'Ō'one, ŋā huru a te niho i te take'o ē. He vari te tokerau ki mu'a o Vinapū, he turu te hupe i te ao popohaŋa. Ka topa nei a au mai Miro 'Ō'one, ŋā huru a te niho i te take'o ē. He vari te tokerau ki mu'a o Vinapū, he turu te hupe i te ao popohaŋa. Taŋi rō 'ana a au e noho nei, e matu'a ē, i tō'u mata kore a koe e oho ena ki te ma'amoe mo kai o te ŋā poki. Hora popohaŋa era e haka roŋo atu a au, ka rere mai tō'u reo e ana ē. Ka ea koe ki ruŋa ka tari mai te ŋā poki ki te kai ē. Ka topa nei a au mai Miro 'Ō'one, ŋā huru a te niho i te take'o ē. He vari te tokerau ki mu'a o Vinapū, he turu te hupe i te ao popohaŋa. He vari te tokerau ki mu'a o Vinapū, he turu te hupe i te ao popohaŋa. Te rua riu nei o mātou ka ako atu ena, te 'īŋoa E Koro Kai Nui. O te rū'au era ko Cristina Araki Tuki, ko Keretina, ararua ko te rū'au era ko Sara Roe, Tara Rū'au, i aŋa i te matahiti 1940. Te rū'au nei i aŋa ai i rā hīmene, i rā riu, mo tō'ona hāipo-ipo. Pē nei te hā'aura'a: he taŋi ō'ona mo tō'ona matu'a. Cuando termine el hāipo. E koro kai nui o te hatu rano e aho, hai mao aoa o te ra'i hopu manu, mo ka kai o mātou ana Ararua, ko te kōrua oromatu'a mo haka mana i te kōrua hāipo-ipo. Ia, haka hāipo-ipo i te mahana nei a kōrua ararua. Mo koa, mo rē. Ka noa, ka mau. Ia, ha'amoe kōrua ararua mo te hāipo-ipo. Ia, e kōrua ararua, he here mo haka mana o kōrua hāipo-ipo ararua, i te mahana nehe-nehe. Mo kōrua hāipo-ipo ararua, ka noa. Creo que no escuchamos los aplausos, ¿ah? Vaha atu ŋā 'aito nei. Nehe-nehe nō te hīmene o te riu o te ŋā uka nei e rua, ko Pua Ati Veka 'e ko Māhatu Derrick Atan. Nuevamente, fuerte el aplauso para los coros de riu de nuestras uka. 'E te mahiŋo, 'i te hora nei, he va'ai atu e tahi vaha ki te nūna'a hāito i te 'a'ati nei o te riu, mo riva pa'i mo hāito, ko ai te rē ra'e mātāmu'a. Te mau mahiŋo, tano 'ā te hora. Ka u'i mai a mu'a. ¿Pē hē tātou e noho mai ena? ¿Pē hē te Rapa Nui? Māuru-uru, haka pūai mai tātou rotu-rotu, nā he o'o mai pa'i te uka mo haka take'a mai i te rāua kai-kai. E vi'e. E te mahiŋo, he no-no'i atu ki a kōrua ta'ato'a mo rotu-rotu pūai mai ki te ŋā uka nei e rua, ko Pua ararua ko Māhatu, ka eke mai nei 'i te hora nei ki ruŋa i te ahu. Mai te mahana ra'e o tō tātou 'ōro'a ki te mahana nei ko 'aŋarinā, te pō, te 'ōtea e 'a'ati e oho mai ena mo rova'a i te hei o te 'ariki. 'O ira he no-no'i atu ki a kōrua ta'ato'a pa he taŋata henua mo tautoru mai, mo haka mahana i a rāua hai rotu-rotu. 'Ai ia tāua e Viti, haka naho-naho pa'i tātou taŋata o te kāiŋa. Contarle un poco a nuestro público que las candidatas han estado participando, nuestra uka ha estado participando de todas las actividades en el día, en las mañanas, las competencias y todas las de la noche. Así que quiero pedir un fuerte aplauso para ellas que se lo merecen. La energía ya están ahí, casi al low battery, pero están las chiquillas ahí dándolo todo. Ahora les vamos a presentar la competencia individual de kai-kai. El kai-kai es una tradición ancestral que consiste en realizar figuras de hilo mientras se recita un pāta'u-ta'u, una narración que cuenta una historia. Esta práctica servía como herramienta memotemática para ayudar a los jóvenes a recordar cantos y tradiciones. Además, era un proceso de iniciación en el aprendizaje de materias más complejas y se enseñaba a niños y niñas para mejorar su memoria. 'I te hora tuai era, 'i te hora era 'o mu'a 'ana, te nūna'a hōnui o te kāiŋa, 'i te rāua mārama-rama, he to'o mai i te kai-kai mo haka take'a ki te mata o te taŋata i te 'a'amu. Koia ko haka take'a, koia ko hā'aura'a, koia ko pāta'u-ta'u. E toru vaha o te kai-kai: he uru, he popo 'e he haka hiti. E te mau hua'ai o te kāiŋa ē, 'i te hora nei he eke mai te uka 'a'ati ra'e mo 'a'ati 'i roto i te vaha o te kai-kai, te uka ko Pua Ati Veka Tuki Hei. Más fuerte el aplauso para ella. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a. Tō'oku 'īŋoa ko Pua Ati Veka Tuki Hei. Te mahana nei ko 'aŋarinā a au he pāta'u-ta'u atu tō'oku kai-kai ko Kororupa o te hare haka kata-kata. Te hā'aura'a o tō'oku kai-kai nei: koro hare e rua, 'i Oro, 'i Mataveri o Tai, e taka-taka era te nuku-nuku taŋata hōnui mo vānaŋa i te tātou 'a'amu matamu'a. Buenas noches al público presente. Hoy les voy a contar un poco de mi kai-kai. El nombre de mi kai-kai es Kororupa. Kororupa son dos casas que se encontraban en el sector de Mataveri o Tai, donde ahí se reunía la gente importante y conversaban de nuestras historias, de la isla y de todo lo que conlleva Rapa Nui. Māuru-uru. Mi hilo de kai-kai está hecho con kakaka, como antiguamente se hacía. Haka hiti te kai-kai. Kororupa o te hare haka kata-kata, keremea o te hare haka rura-rura. Ka iri aŋe rā ki Rano Kau, ki te ŋā'atu mā hami reŋa-reŋa. Ka oka aŋe Hau Koka te korotea, 'a kava te ruruki. Ka hopu aŋe a Hira 'a Moko, te kōvare a au ka ai. Ka hī aŋe Papa Maro i te mata māhore, ka hī aŋe Hate-hate te kahi riva a Tumu 'a Hoi. Ka kake aŋe Haŋa Piko te puke riva, mā'ea 'ure haro-haro, mā'ea haro repo. Ka tau aŋe ruhi pū te rei roa, 'a taŋi te ŋa'e-ŋa'e. 'A taŋi te ŋa'e-ŋa'e, 'a iri ŋa'e-ŋa'e. Ki tā rutu-rutu, turu reko-reko, ki raro ki te rano. Mata u'i a ruŋa a te hihi ē, e rima rotu-rotu, ki te hope 'e ki te tumu. Kai pahika, 'i ana pahika, kai tu'u aŋe rā, kai tu'u aŋe rā, ki ohe rake-rake, 'a iri ŋa'e-ŋa'e, ki vai pike rā uri, a Hei Paraŋi, te Hei Paraui. 'A 'ati puha o Vaka Ta'e Mama, o Va'ina 'a Reŋa, o Reŋa Reko-reko. E rua mōai a Hiti te Kio-kio, ko te tai ē a Hua Maho Mea, ko te kōiro a Mata Toki-toki, ko te kōreha a Viri-viri Ŋao. Ka hati te vave i Papa Hiro-hiro, ka ŋau te niuhi i Toka Miti Ake. Ka u'uri te vaka i te haka kāiŋa, ko ŋā kope, a Ninihi, a Pupuku, a Meru-meru i te hoa rākau. Ka mamaka, ka mamaka te ara tātaki o Veri a Rapi a Hau-'au Kē. A te teki-teki iŋa haŋa ē, 'ure manu 'au-'au a te ahi o Mana Vai Parera ē. Ka ririva, ka uru roa a Te Ata Raŋa, Veri Piki-piki Miro, 'Ohiva ē, 'Ohiva ō Pare Kane-kane ē. Kororupa o te hare haka kata-kata, keremea o te hare haka rura-rura. Ka iri aŋe rā ki Rano Kau, ki te ŋā'atu mā hami reŋa-reŋa. Ka oka aŋe Hau Koka te korotea, 'a kava te ruruki. Ka hopu aŋe a Hira 'a Moko, te kōvare a au ka ai-ai. Ka hī aŋe Papa Maro i te mata māhore, ka hī aŋe Hate-hate te kahi riva a Tumu 'a Hoi. Ka kake aŋe Haŋa Piko te puke riva, a 'ure haro-haro i mā'ea haro repo. Ka tau aŋe ruhi pū te rei roa, 'a taŋi te ŋa'e-ŋa'e. 'A taŋi te ŋa'e-ŋa'e, 'a iri ŋa'e-ŋa'e. Ki tā rutu-rutu, turu reko-reko, ki raro ki te rano. Mata u'i a ruŋa a te hihi ē, e rima rotu-rotu ki te hope 'e ki te tumu. Kai pahika, 'i ana pahika, kai tu'u aŋe rā, kai tu'u aŋe rā, ki ohe rake-rake, 'a iri ŋa'e-ŋa'e, ki vai pike rā uri, a Hei Paraŋe, a Hei Parauhi, 'a 'ati puha o Vaka Ta'e Mama, o Va'ina 'a Reŋa, o Reŋo Reko-reko. E rua mōai a Hiti te Kio-kio, ko te tai ē a Hua Maho Mea. Ko te kōiro a Mata Toki-toki, 'e ko te kōreha a Viri-viri Ŋao. Ka hati te vave i Papa Hiro-hiro, ka ŋau te niuhi i Toka Miti Ake. Ka u'uri te vaka i te haka kāiŋa, ko ŋā kope, a Ninihi, a Pupuku, a Meru-meru i te hoa rākau. Ka mamaka, ka mamaka te ara tātaki o Veri a Rapi a Hau-'au Kē. A te teki-teki iŋa haŋa ē, 'ure manu 'au-'au a te ahi o Mana Vai Parera ē. Ka ririva, ka uru roa a Te Ata Raŋa, Veri Piki-piki Miro, 'Ohiva ē, 'Ohiva ō Pare Kane-kane ē. Mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru, Pua. E te mau mahiŋo, ¿pē hē nā? Peti. Peti, ya, te riva pa'i, kōrua ta'e jurado. E te mahiŋo, tū hora ra'e era kai hā'aki atu māua, ko ai, ko ai te nūna'a ka hāito ena i te roa 'a'ati nei o te kai-kai. 'O ira, he haka 'ite atu 'i te hora nei. He no-no'i atu ki a kōrua ta'ato'a mo rotu-rotu mai ki a māmātia Carolina Tuki Pakarati. Vamos a presentar a nuestro jurado. Perdón por la falta de consideración. Tenemos a nuestra primera jurada, que es Carolina Tuki Pakarati. Pē ira 'ana a María Eugenia Tuki Pakarati. 'E pē ira 'ana Rafaela Riroroko Pakarati. 'Iorana kōrua. E te mau hua'ai ē, e te mau manuhiri ē, he no-no'i atu ki a kōrua ta'ato'a mo haka pūai mai te rotu-rotu ki te uka 'a'ati mo 'ariki, ko Mahatu De Rycke Atan. Fuerte el aplauso para ella. Pō nui kōrua ta'ato'a e te hua'ai. 'I pō nei he haka tike'a atu tā'aku kai-kai nei. Te hā'aura'a o tā'aku kai-kai nei he rua koro, ko Hami Mea Tavake 'e ko Tu'a te 'Ohiro. He oho 'i raro i te haka rori tavake. Buenas noches, damas y señores. En esta noche les presentaré mi kai-kai llamado Tavake. Su significado es dos clanes llamados Hami Mea Tavake y Tu'a o te 'Ohiro que se deslizaban bajo las bandadas de pájaros llamados tavake. He uru atu a au tā'aku kai-kai nei. Te hora nei he pāta'u-ta'u atu tā'aku kai-kai nei. Ka memea nō tō koro hami mea, tavake 'i tu'a ē, ka 'u'uri nō. Tō koro taŋata 'i tu'a i te 'ohiro, rava taŋi nō mahaki te makohe. Ka riti te hupe o te kukuru toua, 'eve pepe-pepe a Ure Motu Nui. Ka kai tō koro pē rā, ka kai tō koro pē rā, e toru aŋera, e toru aŋera. Motu Iti, Motu Nui, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe Paparona rake-rake va'e pau ē, ki tā'aku pāpaku heu hāuri, tā pāpaku rī. 'Uha mea 'iti-'iti tā te hata uma, he nau-nau nō tā Puku Nau-nau, he 'ōroŋo nō tā 'Ōroŋo-roŋo, he retu nō tā Tū Hatu Retu. He kia-kia nō tā Puku Kia-kia, he tahoŋa nō tā Puku Tahoŋa. Tō koro vaka tere, ko haho ko Vai Vaka. Tō koro paoa mau, ko Vai Paoa Oa. Tō koro toa rei, ko te ŋā'atu a Honi Reŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa, ko ruŋa ko Paparona. Tō koro manu mau, ko te Vai Hopu Manu. Tanua heke to'o, ko haho ko Koro Heke. Tanua hetuke tunu, ko Vai Hetuke Tunu. Tanua kūmara keri, ko te pua o Honi Reŋa. Tanua 'umu kā, ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Ka memea nō tō koro hami mea, tavake 'i tu'a ē, ka 'u'uri nō. Tō koro taŋata 'i tu'a i te 'ohiro, rava taŋi nō mahaki te makohe. Ka riti te hupe o te kukuru toua, 'eve pepe-pepe a Ure Motu Nui. Ka kai tō koro pē rā, ka kai tō koro pē rā, e toru aŋera, e toru aŋera. Motu Iti, Motu Nui, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe Paparona rake-rake va'e pau ē, ki tā'aku pāpaku heu hāuri, tā pāpaku rī. 'Uha mea 'iti-'iti tā te hata uma, he nau-nau nō tā Puku Nau-nau, he 'ōroŋo nō tā 'Ōroŋo-roŋo, he retu nō tā Tū Hatu Retu, he puku kia-kia tā Puku Kia-kia, he tahoŋa nō tā Puku Tahoŋa. Tō koro vaka tere, ko haho ko Vai Vaka. Tō koro paoa mau, ko Vai Paoa Oa. Tō koro toa rei, ko te ŋā'atu a Honi Reŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa, ko ruŋa ko Paparoŋa. Tanua hetuke tunu, ko Vai Hetuke Tunu. Tanua kūmara keri, ko pua Honi Reŋa. Tanua 'umu kā, ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Māuru-uru. Māuru-uru Mahatu, más fuerte el aplauso para Mahatu. Ahí nuestro jurado tendrá la ardua tarea de deliberar a nuestras hermosas uka. E te mahiŋo, ko mao 'ā te 'a'ati o te uka. 'I te hora nei, he rao tātou ki te 'a'ati o te kai-kai o te pa'ari. Ahora comenzará el 'a'ati, la competencia de kai-kai adultos. 'O ira, he uŋa atu i te roŋo mo eke mai ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare, ki a Haukena Meia. Más fuerte el aplauso para ella. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a, 'aroha nui te hua'ai, te mahiŋo. Tō'oku 'īŋoa ko Haukena Meia Ika. Tō'oku mata he Miru. Tō'oku ure he Miru 'Ariki. Au he poki a Tiare Ika, makupuna Elena Ika Haoa, hinarere a Eliana Haoa Pakomio, ararua ko Jaime Ika Pakarati. Te 'īŋoa o te kai-kai nei a au ka pāta'u-ta'u atu ena, ko 'Amo Moeŋa. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, o ruŋa i te vi'e e tahi, e mākota rō 'ā i tā'ana kenu, 'o te vara u'i e te tētahi atu ŋā vi'e. Buenas noches a todos. El kai-kai que voy a recitar esta noche se llama 'Amo Moeŋa y se trata sobre una mujer que se pone celosa de su marido porque es una persona que sabe hacer muchas cosas y no le gusta que todas las mujeres los estén mirando. 'I te hora nei, he uru atu a au i te kai-kai. 'I te hora nei, he popo atu. He haka hiti atu. He pāta'u-ta'u atu. Kia tika kōrua i tā'aku taŋata, 'amo moeŋa roa-roa ē. I a ia te ahi tunu kia-kia, hāvea-vea, hiriŋa te manu. Kia tika kōrua i tā'aku taŋata, 'amo moeŋa roa-roa ē. I a ia te ahi i tunu kia-kia, hāvea-vea, hiriŋa te manu. Mau 'ā, māuru-uru. E te mau mahiŋo, querido público, más fuerte el aplauso para Haukena. 'I te hora nei, e te hua'ai ē, he eke mai mo 'a'ati a Francisca Peña. Y nuestra segunda participante es Francisca Peña. Fuerte el aplauso para ella. 'Iorana kōrua ta'ato'a 'i te pō nehe-nehe nei. Ko au nei, ko Francisca Peña Tuki. O te mata Miru, o te ure ko Miru Ra'ā. Te 'īŋoa o tā'aku kai-kai, ko Koa Kuru. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, he uka e tahi, e haka ŋaru 'ana 'i ruŋa i te vave. 'I te noho iŋa tuai era, te ŋā vi'e, 'ina he ha'ati'a mo haka ŋaru. Te taŋata pau nō. Tano era ki te ta'u e tahi, he e'a mai e tahi uka, e haka ŋaru. Tō'ona 'īŋoa, ko Koa Kuru. Muy buenas noches, público presente. Mi nombre es Francisca Peña Tuki y el kai-kai que les presentaré se llama Koa Kuru. Trata sobre la primera mujer que logró hacer haka ŋaru acá en Rapa Nui. Haka ŋaru es el deslizamiento en las olas sobre una embarcación de totora. 'I te hora nei, he uru atu i te kai-kai. He popo te kai-kai. He haka hiti atu i te kai-kai. Te vaeŋa tini, he tataki, pa he vi'e e tahi. 'A te kao-kao, te rua vave. Esta es la figura del kai-kai Koa Kuru. La figura del medio representa a la mujer y a los lados son las olas. 'I te hora nei he pāta'u-ta'u atu i te kai-kai ko Koa Kuru. Koa Kuru, Koa Kuru, tataki ero ē, tī ero ē. Tū Haŋa Roa, tū 'Āpina, au, au ē, te uka haka eke ŋaru. O 'Āpina, o Haŋa Roa, o Heke Makau mai haho, o Taŋi Karaŋa mai 'uta, tomo, tomo ki Haŋa Rio-rio. Koa Kuru, Koa Kuru, tataki ero ē, tī ero ē. Tū Haŋa Roa, tū 'Āpina, au, au ē, te uka haka eke ŋaru. O 'Āpina, o Haŋa Roa, o Heke Makau mai haho, o Taŋi Karaŋa mai 'uta, tomo, tomo ki Haŋa Rio-rio. Mau 'ā, māuru-uru. He no-no'i atu, e te mahiŋo ē, mo haka pūai mai i te rotu-rotu mā Francisca Peña Tuki. Haka rē atu, e te mahiŋo o te kāiŋa, 'i ruŋa i te ahu nei, a Gabriela Pakarati. 'Iorana kōrua ta'ato'a. Te kai-kai nei a au e ka uru atu ena, ko Pike a Uri. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, 'i te hora toke era e ŋā ihu more a Pua Kātiki, to'o mai era i a Ure a Oho Vehi, mai roto te pū era o Pua Kātiki. 'I te hora nei he pāta'u-ta'u atu. Ka hao ē, ka hao ŋaehe, ka hao te nuku-nuku, ka kava 'aro, ka kava tu'a. Ka ko, ka ko, Ure a Oho Vehi. Hiku hā'aki hia e ŋā ihu more a Pua Kātiki. Hia-hia pua mauku 'uta, taŋi-taŋi pua mauku tai. Ka tahi, ka tahi a poko-poko, rupe koe, rupe koe, ka rua, ka rua i a poko-poko, rupe koe, rupe koe, ka toru, ka toru i a poko-poko, rupe koe, rupe koe, ka hā, ka hā i a poko-poko, rupe koe, rupe koe, ka rima, ka rima i a poko-poko. Ka hao ē, ka hao ŋaehe, ka hao te nuku-nuku, ka kava 'aro, ka kava tu'a. Ka ko, ka ko, Ure a Oho Vehi. Hiku hā'aki hia e ŋā ihu more a Pua Kātiki. Hia-hia pua mauku 'uta, taŋi-taŋi pua mauku tai. Ka tahi, ka tahi a poko-poko, rupe koe, rupe koe, ka rua, ka rua i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka toru, ka toru i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka hā, ka hā i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka rima, ka rima i a poko-poko. Mau 'ā, māuru-uru. Māuru-uru, Gabriela. 'I te hora nei, he eke mai te hā vi'e mo 'a'ati i te kai-kai, te 'īŋoa ko Kovahine Tuki Vargas. Fuerte el aplauso para ella. 'Aroha nui, te mau pukuraŋa o te kāiŋa nei. Ko au nei ko Kovahine Ra'ā Tuki, he poki a Eri Tuki Ito, ararua ko Pia Vargas. A au o te mata he Miru, o te ure Miru Ra'ā. 'I te hora nei he haka take'a atu ki a kōrua ta'ato'a tā'aku kai-kai, te 'īŋoa ko Tavake. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, he koro e rua, ko Hamimea Tavake te ra'e, 'e ko Taŋata Tu'a o te 'Ōhiro te rua. E oro e oho 'ā ki raro ki te haka rori tavake. Muy buenas noches, querido público. Mi nombre es Kovahine Ra'a, y esta noche el nombre del kai-kai que voy a presentar se llama Tavake. Trata sobre dos clanes que se deslizaban en las bandadas de pájaros llamado tavake. 'Ī a au he uru atu tā'aku kai-kai. He haka hiti atu te kai-kai. Me'e nei kōrua e u'i mai ena, me'e nei o te vāeŋa, he uma o te tavake. 'E 'i te kao-kao, he karā. Esta figura que pueden ver, lo del centro vendría siendo el cuerpo o el pecho del tavake. Y en sus costados, sus alas. 'Ī a au he pāta'u-ta'u atu. Ka memea nō tō koro Hamimea Tavake 'i tu'a ē, ka 'u'uri nō tō koro taŋata 'i tu'a 'i te 'Ōhiro, rava taŋi nō, māhaki te makohe. Ka viri te hupe o te kukuru to'ua, 'eve pepe-pepe a Ure Motu Nui. Ka kai tō koro pera, ka kai tō koro pera, e toru aŋera, e toru aŋera, Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe, Papa Rona rake-rake va'e pau ē, ki tā'aku pāpaku he 'uha 'uri, tapa pakuri. 'Uha mea 'iti-'iti tā te hata uma, he nau-nau nō tā'a Puku Nau-nau. He 'Ōroŋo nō tā 'Ōroŋo-roŋo, he 'eretu nō tā tū hatu retu, he tahoŋa nō tā'a Puku Tahoŋa, he kia-kia nō tā'a Puku Kia-kia. Tō koro vaka tere ko haho ko Vai Vaka. Tō koro pāoa mau ko Vai Pāoa-oa. Tō koro toa rei ko te ŋā'atu a Huri Reŋa. Ka huhuti tō koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa ko ruŋa ko Papa Rona. Tō koro manu ma'u ko te vai hopu manu. Tanua heke to'o ko haho ko Koro Heke. Tanua he tuke tunu ko vai he tuke tunu. Tanua kūmara keri ko te pua a Huri Reŋa. Tanua 'umu kā ko te 'ehu-'ehu, ko te kāpua-pua. Ka memea nō tō koro Hamimea Tavake 'i tu'a ē, ka 'u'uri nō tō koro taŋata 'i tu'a 'i te 'Ōhiro, rava taŋi nō, māhaki te makohe. Ka viri te hupe o te kukuru to'ua, 'eve pepe-pepe a Ure Motu Nui. Ka kai tō koro pera, ka kai tō koro pera, e toru aŋera, e toru aŋera, Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe, Papa Rona rake-rake va'e pau ē, ki tā'aku pāpaku he 'uha 'uri, tapa pakuri. 'Uha mea 'iti-'iti tā te hata uma, he nau-nau nō tā'a Puku Nau-nau. He 'Ōroŋo nō tā 'Ōroŋo-roŋo. He 'eretu nō tā tū hatu retu. He tahoŋa nō tā'a Puku Tahoŋa. He kia-kia nō tā'a Puku Kia-kia. Tō koro vaka tere ko haho ko Vai Vaka. Tō koro pāoa mau ko Vai Pāoa-oa. Tō koro toa rei ko te ŋā'atu a Huri Reŋa. Ka huhuti tō koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa ko ruŋa ko Papa Rona. Tō koro manu ma'u ko te vai hopu manu. Tanua heke to'o ko haho ko Koro Heke. Tanua he tuke tunu ko vai he tuke tunu. Tanua kūmara keri ko te pua a Huri Reŋa. Tanua 'umu kā ko te 'ehu-'ehu, ko te kāpua-pua. Ko mao 'ā tū kai-kai, māuru-uru. ¿Ko aha 'ā Kovahine, te hua'ai ē? Māuru-uru, e Kovahine. Pē hē nā e o'o atu ena, māuru-uru, e vovo 'iti-'iti ē, ka tere koe. 'I te hora nei he eke mai te 'ariki ko Nehe-nehe Pakomio Atan. Pō nui, te mau hua'ai o te kāiŋa. Ko au nei ko Nehe-nehe Pakomio Atan. Te kai-kai nei a au ka uru atu ena, te 'īŋoa ko 'Anakena. Nā, ko 'ite 'ā kōrua pē nei ē: he rahi rō 'ā te 'a'amu o ruŋa o te kai-kai, o ruŋa o te 'a'amu henua. 'I te pō nei, he mahia atu te 'a'amu nei ko 'ite 'ā e au. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, he 'a'amu o te taŋata hōnui e tahi. A ia, rahi rō 'ā te mana, rahi rō 'ā te 'ite i te māramarama. Me'e nō, a ia haŋa rō 'ā i te mana o te mauku e tahi, te 'īŋoa ko Kopiti Kauhenua. E kimi ena, e kimi ena, mai ruŋa ki raro, mai roto i te 'ana ki haho, 'ātā ki tomo rō ki 'Anakena, 'e kai rava'a. Te kupu ena e kī ena 'i 'Anakena au i mate ai, te hā'aura'a, i mate ai tō'ona haŋa 'o te ta'e rava'a i te mauku nei. Buenas noches, público presente. Mi nombre es Nehe-nehe Pakomio Atan. Y hoy les voy a mostrar una historia que se llama Anakena a través de los hilos. 'Ī au he uru te kai-kai. 'I 'Anakena au i mate ai, ko te Kopiti Kauhenua, he pua tamahahine, ko piti, ko pata, ko hou-hou, a iri-iri vara-vara, mata puku, mata reva-reva, tomo rō ki Toŋariki, ŋaro rō ai. Ahu Roa, Ahu Teŋa-teŋa, Ruŋa Va'e, Haŋa Toromiro, tataki marama, a koro iri. Hā'aki 'ana ki a Honu Matataiko. He ara ē, he ara ē, vero ē, vero ē, e tahi nō mo oti 'ā'aku hāhine. Kai mai ka para o raro o te rano, e tute atu ena, e 'omo-'omo atu ena, e repe-repe atu ena e te herehue manu va'e e hā. 'I 'Anakena au i mate ai, ko te Kopiti Kauhenua, he pua tamahahine, ko piti, ko pata, ko hou-hou, a iri-iri vara-vara, mata puku, mata reva-reva, tomo rō ki Toŋariki, ŋaro rō ai. Ahu Roa, Ahu Teŋa-teŋa, Ruŋa Va'e, Haŋa Toromiro, tataki marama, a koro iri ē. Hā'aki 'ana ki a Honu Matataiko. He ara ē, he ara ē, vero ē, vero ē, e tahi nō mo oti 'ā'aku hāhine. Kai mai ka para o raro o te rano, tute atu ena, e 'omo-'omo atu ena, e repe-repe atu ena e te herehue manu va'e e hā. Mao 'ā, māuru-uru. Rotu-rotu mai i tātou ma Nehe-nehe. Māuru-uru, Nehe-nehe. 'I te hora nei he eke mai he 'a'ati a Thais Mata Tuki Paoa. Rotu-rotu mai ta'a me'e, te mahiŋo o te kāiŋa. Fuerte el aplauso para ella. Pō nui kōrua ta'ato'a. Ko au nei he uka keu-keu henua a Tuki ē. Noho iŋa 'i te aro era o Vaihū, 'i te manavai Taŋi a Mahereŋa. E tanu era i te korotea, i te puka-puka, i te perora, i te pūrau 'ina. Te 'īŋoa o tā'aku kai-kai nei ka uru atu ena, 'I te Anakena au i mate ai. 'Ī au. 'Ī au he uru atu i tā'aku kai-kai. 'I te Anakena au i mate ai, ko te kopiti kau henua, he ahu, he ake-ake, he pua tamahahine. Tere momo, tere momo, te vaka ko Hina, i haka keri a māua ko Māhaki hai uhi kane-kane. Ko au ko Māhaki momo, momo, momo. Te keremea, te keremea, ko piti, ko pata, ko hou-hou, ko mairi 'ai-'ai. Mata puku, mata reva-reva, ko komo, ko tane 'ariki i ŋaro rō ai. Ahu ruŋa, ahu roa, ahu teŋa-teŋa, ko ruŋa a va'e. Haŋa toromiro, ko roke a ua iri-iri, ko ure ara-ara, he kī haŋa nō ki a Honu Mata Taiko: "E hara ē, e hara ē, e vero ē, e vero ē, e tahi nō ti 'ā'aku hāhine, kai mai ka para o raro o te rano, e tu'u tenei, e oma-oma tenei, e repe-repe tenei." 'I te Anakena a au i mate ai, ko te kopiti kau henua, he ahu, he ake-ake, he pua tamahahine, tere momo, tere momo, te vaka ko Hina, i haka keri a māua ko Māhaki hai uhi kane-kane. Ko au ko Māhaki momo, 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 te keremea, te keremea, ko piti, ko pata, ko hou-hou, ko mairi 'ai-'ai. Mata puku, mata reva-reva, ko komo, ko tane 'ariki i ŋaro rō ai. Ahu ruŋa, ahu roa, ahu teŋa-teŋa, ko ruŋa a va'e. Haŋa toromiro, ko roke a ua iri-iri, ko ure ara-ara, he kī haŋa nō ki a Honu Mata Taiko: "E hara ē, e hara ē, e vero ē, e vero ē, e tahi nō ti 'ā'aku hāhine, kai mai ka para o raro o te rano, e tu'u tenei, e oma-oma tenei, e repe-repe tenei." Ko mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru, Thais. 'I te hora nei, e te mahiŋo ē, he eke mai te taŋata ra'e mo 'a'ati i te kai-kai. Te 'īŋoa ko Basilio Tapia Pakarati, ko Pisi Mau o te vaikava. Haka atu. Pō nui kōrua ta'ato'a, e te mata ta'ato'a o te kāiŋa nei ko Te Pito o te Henua, pē ira 'ā te manuhiri. Ko au nei ko Pisi Mau o te vaikava. Te 'īŋoa o te kai-kai nei, ka uru atu ena e au, ka hā'aura'a atu ena, 'ai ka haka hiti atu era e au, ko Kororupa. Muy buenas noches a todos. Yo soy Pisi Mau y el kai-kai que les voy a presentar a continuación se llama Kororupa. Este kai-kai trata sobre dos casas que se encontraban en el sector de Haŋa Roa o Tai, de Mataveri o Tai. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, e rua hare koro 'i te kona era o Mataveri o Tai, te 'īŋoa ko Kororupa o te hare haka kata-kata, 'e ko Keremea o te hare haka rura-rura. Haka hiti atu au i te kai-kai, 'e he pāta'u-ta'u atu au i te kai-kai. Kororupa o te hare haka kata-kata, Keremea o te hare haka rura-rura. Ka iri aŋe rā ki Rano Kau, ki te ŋā'atu mā hami reŋa-reŋa. Ka 'oka aŋe Ha'u Koka te korotea, 'ākava te ruruki. Ka hopu aŋe a Hira Moko, te kovare 'au ka 'ai-'ai. Ka hī aŋe Papa Maro i te mata māhore, ka hī aŋe Hate-hate te kahi riva a Tū Mua Ho'i. Ka kake aŋe Haŋa Piko i te puke riva a Ure Haro-haro 'i Mā'ea Haro-repo. Ka tau aŋe Ruhi Pū te Rei Roa, a taŋi te ŋa'e-ŋa'e, ka taŋi te ŋa'e-ŋa'e, 'airi ŋa'e-ŋa'e, ki tā rutu-rutu, turu reko-reko ki raro ki te rano. Matau i a ruŋa a te hihi ē, he rima rotu-rotu ki te hope 'e ki te tumu. Kai pāhika i ana pāhika, kai tu'u aŋe rā, kai tu'u aŋe rā, ki o'e rake-rake, 'airi ŋa'e-ŋa'e, ki tā rutu-rutu, turu reko-reko ki raro ki te rano. Matau i a ruŋa a te hihi ē, he rima rotu-rotu ki te hope 'e ki te tumu. Kai pāhika i ana pāhika, kai tu'u aŋe rā, kai tu'u aŋe rā, ki o'e rake-rake, 'airi ŋa'e-ŋa'e, ki tā rutu-rutu, turu reko-reko ki raro ki te rano. Kororupa o te hare haka kata-kata, Keremea o te hare haka rura-rura. Ka iri aŋe rā ki Rano Kau, ki te ŋā'atu mā hami reŋa-reŋa. Ka 'oka aŋe Ha'u Koka te korotea, 'ākava te ruruki. Ka hopu aŋe a Hira Moko, te kovare 'au ka 'ai-'ai. Ka hī aŋe Papa Maro i te mata māhore, ka hī aŋe Hate-hate te kahi riva a Tū Mua Ho'i. Ka kake aŋe Haŋa Piko te puke riva a Ure Haro-haro 'i Mā'ea Haro-repo. Ka tau aŋe Ruhi Pū te Rei Roa, a taŋi te ŋa'e-ŋa'e, ka taŋi te ŋa'e-ŋa'e, 'airi ŋa'e-ŋa'e, ki tā rutu-rutu, turu reko-reko ki raro ki te rano. Matau i a ruŋa a te hihi ē, he rima rotu-rotu ki te hope 'e ki te tumu. Kai pāhika i ana pāhika, kai tu'u aŋe rā, kai tu'u aŋe rā, ki o'e rake-rake, 'airi ŋa'e-ŋa'e, ki Vai Peke rau 'uri te hei para aŋe, a hei para 'uhi, a 'ati pūhā. 'O vaka ta'e mama, 'o vai nā 'areŋa, 'o reŋa reko-reko. E rua mōai, a hiti te kio-kio, ko te tai e 'ahua mahomea, ko te kō'iro a mata toki-toki, 'e ko te kōreha a viri-viri ŋao. Ka hati te vave 'i Papa Hiro-hiro, ka ŋau te niuhi 'i Toka Mitiaki. Ka huri te vaka i te haka kāiŋa, ko ŋā kope a ninihi, a pūpuku, a meru-meru o te hoa ra'akau. Ka mamaka a te ara tātaki, 'o veri a rāpī a hau 'auke ē, a te teki-tekiŋa haŋa ē. 'Uri manu 'au-'au i te ahi o Manavai Pārera ē. Ka ririva, ka uru roa a te 'ataraŋa, veri peki-peki miro 'o Hiva ē. 'O Hiva 'ō, pare kane-kane ē. Ko mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru, Pisi Mau o te vaikava o te moana nui a Kiva, 'i raro o te mā'ea, 'i rote kare, te me'e ta'ato'a. E te hua'ai, 'i te hora nei he eke mai te rua 'aito o te kāiŋa, ko Raŋi Atan Hotu. Más fuerte el aplauso para Raŋi Atan Hotu. Pō nui te mahiŋo o te kāiŋa. Ko au nei ko Raŋi Nui, vari mai ai te pō nei mo uru atu i tā'aku kai-kai ki a kōrua ta'ato'a. Te 'īŋoa o tā'aku kai-kai nei, Ka tere te vaka. Te hā'aura'a o tā'aku kai-kai nei, he 'a'amu o ruŋa i te taŋata tere vaikava, o ruŋa i te io e tahi e tere era tō'ona vaka, 'ā ka vari rō te kāiŋa, e hipa e oho era te vaka ō'ona e tere e oho era, a mu'a o 'Akahaŋa ki Huareva. Ko ia te hā'aura'a o te kai-kai nei. 'Ī a au he uru atu i tā'aku kai-kai. 'Ī a au haka hiti atu i tā'aku kai-kai. 'Ī a au pāta'u-ta'u atu i tā'aku kai-kai te hora nei. Ka tere te vaka i 'Akahaŋa, ka mimiro te vaka i Huareva. Ka tere te tere o Ure Rove-rove o te hare o 'Ava ē. Puti puta hava-hava rē. Ka tere te vaka i 'Akahaŋa, ka mimiro te vaka i Huareva. Ka tere te tere o Ure Rove-rove o te hare o 'Ava ē. Ka ŋaro rō ki Hiva, ki 'Ōvake-vake. Hou. Mao 'ā tā'aku kai-kai. Māuru-uru. Māuru-uru, Raŋi Nui. 'I te hora nei, e te mahiŋo ē, he eke mai a Heilani Hito Rapu. Fuerte el aplauso para ella. Pō nui kōrua ta'ato'a, tō'oku 'īŋoa ko Heilani Hito Rapu. Te 'īŋoa o tā'aku kai-kai nei, ko Memea. 'I te hora nei, he uru atu a au i tā'aku kai-kai. Te hā'aura'a o tā'aku kai-kai nei, he koro e rua, ko Hami Mea Tavake te tahi, 'e ko Taŋata Tu'a o te 'Ōhiro te rua, e oro e oho 'ā ki raro ki te haka rori tavake. Muy buenas tardes, público presente. Mi nombre es Heilani Hito. El nombre de mi kai-kai es Ko Memea. Su explicación consiste en dos clanes, uno de nombre Taŋata Tu'a o te 'Ōhiro y otro Hami Mea Tavake, quienes se deslizaban bajo las bandadas de pájaro de nombre tavake. Te me'e nei kōrua e u'i atu ena, te me'e nei o te vāeŋa, he uma o te tavake, me'e nei o te kao-kao he karā. Lo que ustedes están viendo aquí, en el centro, es el pecho o cuerpo del pájaro tavake, y en sus costados encontramos sus alas. 'I te hora nei, he pāta'u-ta'u atu a au i tā'aku kai-kai nei. Ka memea nō tō koro hami mea tavake i tu'a ē. Ka 'u'uri nō tō koro taŋata tu'a i te 'ōhiro, rava taŋi nō mahaki te makohe. Ka riti te hupe'e o te kukuru toua, 'eve pepe-pepe a 'Ura Motu Nui. Ka kai tō koro pera, ka kai tō koro pera, e toru aŋe rā, e toru aŋe rā. Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe papa rona rake-rake, va'e pau ē, ki tā'aku pāpaku. He 'uha kurī, he papa kurī, 'uha mea 'iti-'iti tō te hātaua. He nau-nau nō tā Puku Nau-nau, he 'ōroŋo nō tā 'Ōroŋo-roŋo. He retu nō tā Tū Hatu Retu, he tahoŋa nō tā Puku Tahoŋa, he kia-kia nō tā Puku Kia-kia. Tō koro vaka tere, ko haho ko Vai Vaka. Tō koro paoa mau, ko Vai Paoa-oa. Tō koro toa rei, ko te ŋa'atu a Huri Reŋa ka huhuti. Tō koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa, ko ruŋa ko Papa Rona. Tō koro manu ma'u, ko te vai hopu manu. Tā nua heke to'o, ko haho ko Koro Heke. Tā nua hetuke tunu, ko Vai Hetuke Tunu. Tā nua kūmara keri, ko te pua a Huri Reŋa. Tā nua 'umu kā, ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Ka memea nō tō koro hami mea tavake i tu'a ē. Ka 'uri nō tō koro taŋata tu'a i te 'ōhiro, rava taŋi nō mahaki te makohe. Ka riti te hupe'e o te kukuru toua, 'eve pepe-pepe a 'Ura Motu Nui. Ka kai tō koro pera, ka kai tō koro pera, e toru aŋe rā, e toru aŋe rā. Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe papa rona rake-rake, va'e pau ē, ki tā'aku pāpaku. He 'uha kurī, he papa kurī, 'uha mea 'iti-'iti tō te hātaua. He nau-nau nō tā Puku Nau-nau, he 'ōroŋo nō tā 'Ōroŋo-roŋo. He retu nō tā Tū Hatu Retu, he tahoŋa nō tā Puku Tahoŋa, he kia-kia nō tā Puku Kia-kia. Tō koro vaka tere, ko haho ko Vai Vaka. Tō koro paoa mau, ko Vai Paoa-oa. Tō koro toa rei, ko te ŋa'atu a Huri Reŋa ka huhuti. Tō koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa, ko ruŋa ko Papa Rona. Tō koro manu ma'u, ko te vai hopu manu. Tā nua heke to'o, ko haho ko Koro Heke. Tā nua hetuke tunu, ko Vai Hetuke Tunu. Tā nua kūmara keri, ko te pua a Huri Reŋa. Tā nua 'umu kā, ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Mao 'ā tā'aku kai-kai, 'iorana, māuru-uru. Māuru-uru, Heilani. E te mahiŋo, 'i te hora nei he eke mai te 'ariki o te Tāpati Rapa Nui, ko Pō Mahina Hey Araki. Pō nui kōrua, 'ī te Pō Mahina nei ko au. Te 'īŋoa o tā'aku kai-kai nei ko Hānua-nua Mea. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, he taŋi o te poki o Oho Vehi Nui mo tō'ona matu'a 'i te hora toke e te aku-aku e rua, ko Kava 'Aro 'e ko Kava Tu'a. 'E i ma'u i a ia ki roto te 'ana e tahi, 'i te 'ōpata era o Pōike. 'I ira e hāŋai era hai io-io raŋi, e to'o mai era e rā ŋā vārua mai Hiva, mai 'Ōvake-vake, mo haka rehe mo oho i tō'ona hakari, mo mate, 'e mo ma'u i tō'ona kuhane ki Hiva, ki 'Ōvake-vake. Pē nei e pāta'u-ta'u era e rā poki. He uru i te kai-kai nei. He haka hiti 'e he pāta'u-ta'u atu. Ka hao ē, ka hao hānua-nua mea a vai taua kura. Ka rere a Ure a Oho Vehi 'Iti ki haho ē. Nā Oho Vehi Nui, nā 'oti tō'oku matu'a. E roa mareŋo, e kai taŋata, mo hatu ō'ou e Ure, e te repa ē. Ka hao ē, ka hao hānua-nua mea a vai taua kura. Ka rere a Ure a Oho Vehi 'Iti ki haho ē. Nā Oho Vehi Nui, nā 'oti tō'oku matu'a. E roa mareŋo, e kai taŋata, mo hatu ō'ou e Ure, e te repa ē. Ko mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru, Pō Mahina. Más fuerte el aplauso para Pō Mahina. E te hua'ai, 'i te hora nei he eke mai te uka 'a'ati hope'a o te kai-kai. Te 'īŋoa ko Amelia Pakarati Atan. Fuerte el aplauso para ella. Pō nui kōrua ta'ato'a, ko au nei ko Amelia Pakarati Atan, i rao mai ai a au ki ruŋa i te ahu nei, mo pāta'u-ta'u atu 'e mo haka take'a atu i te kai-kai te 'īŋoa ko Pīkea 'Uri. Te ha'aura'a o te kai-kai nei, o ruŋa i te rū'au e tahi, ko Nuahine Pīkea 'Uri. O rā rū'au i hā'aki ki te matu'a o Oho Vehi, 'Iti, 'ī ta'a poki ia ko toke 'ā e te ŋā vārua hokorua, ko Kava 'Aro 'e ko Kava Tu'a. He aŋi-aŋi e tū nā ŋā vārua era, he e'a he tute i tu'a o rā rū'au mo to'o mai mo tiŋa'i. 'I te ai e mana rō 'ā rā rū'au, he rori i a ia he pīkea, he rere mai ki roto i te ava, ka tahi, ka rua, ka toru, ka hā, ka rima poko-poko, kai rava'a i rā rū'au. 'I te hora nei, 'ī au he uru atu i te kai-kai. Tranquila. Ai, ve. Acá no. 'Ī au haka hiti atu, 'e he pāta'u-ta'u atu i te kai-kai te 'īŋoa ko Pīkea 'Uri. Ka hao ē, ka hao ŋā 'ehe, ka hao te nuku-nuku, ko Kava 'Aro, ko Kava Tu'a. Ka kō, ka kō, Ure a Oho Vehi. Hiku ka 'aki hia e ŋā ihu more a Pua Katiki. Hia-hia pua māuku 'uta, taŋi-taŋi pua māuku tai. Ka tahi, ka tahi a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka rua, ka rua a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka toru, ka toru a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka hā, ka hā a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka rima, ka rima a poko-poko. Ka hao ē, ka hao ŋā 'ehe, ka hao te nuku-nuku, ko Kava 'Aro, ko Kava Tu'a. Ka kō, ka kō, Ure a Oho Vehi. Hiku ka 'aki hia e ŋā ihu more a Pua Katiki. Hia-hia pua māuku 'uta, taŋi-taŋi pua māuku tai. Ka tahi, ka tahi a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka rua, ka rua a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka toru, ka toru a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka hā, ka hā a poko-poko, rupe koe, rupe koe. Ka rima, ka rima a poko-poko. Mao 'ā, māuru-uru. Querido público, más fuerte el aplauso para la última participante en la competencia de kai-kai. Ahora, Viti, a lo que todos vinieron. Pē ira mau 'ā, ko mao 'ā te roa 'ā'ati o te kai-kai, 'e he rao tātou ki te roa 'ā'ati 'ori o te taure'a-re'a. Ahora viene la segunda etapa de la competencia juvenil, casi teenager, ante pa'ari. 'I te roa nei pa'i e te mahiŋo e hā, e rima, casi tu'u nō ki te roa o te matahiti ia. Ko rā ŋā ŋā poki ka eke mai ena. Las bases de la competencia de conjuntos edad adolescentes es la siguiente. El desarrollo de la competencia. La candidata deberá estar presente en cada una de las categorías y participar bailando en cada uno de los temas. Los criterios de evaluación son coreografía, creación, coreografía acorde al tema musical y al resto de los bailarines, interacción de todo el conjunto, la originalidad, orden y sincronía, la entrada y salida. E te mau mahiŋo, te nu'u hāito i te 'ā'ati nei o te 'ori. Haka rito mai tātou rotu-rotu mo Clemente Pate Riroroko. Pē ira 'ana, ko Antonio Atán Torres. Pē ira 'ana ki a Angelina Araki Ormazábal. Ko Hugo Teave Liempi. 'E ko Margot Hotu Salinas. Más fuerte el aplauso para nuestro queridísimo jurado de esta noche. 'I te hora nei e te mau taŋata e noho mai ena 'i Haŋa Vare-vare, he haka rē atu 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Pakia, i te taure'a-re'a o te uka 'ā'ati mo 'ariki, ko Māhatu Derrick Atán. Querido público, dejamos en este escenario al conjunto perteneciente a nuestra uka, Māhatu Derrick Atán. Más fuerte el aplauso para ellos. Mahiŋo o te kāiŋa, mao 'ā te aŋa o te 'ori, 'iorana tātou. 'E māuru-uru! Hai māhatu kōrua. Más fuerte ese aplauso para el conjunto de Māhatu Derrick Atán y su director, Pascual Taigaro Pakarati, korohu'a era. E te mahiŋo, ko mao 'ā te vaha 'ā'ati o te 'ori o te uka 'ā'ati mo 'ariki ko Māhatu Derrick Atán. He māuru-uru ki te nuku-nuku 'ahahā i eke mai ai ki ruŋa i te ahu nei mo 'ā'ati, mo haka hei i to rāua 'ariki. Pē ira 'ana te māuru-uru ki te nūna'a haka taŋi 'e ki te nūna'a hāpī i te 'ori e tahi 'āva'e. ¿Qué les pareció, querido público? Hasta que arde el público esta noche. ¿Qué les pareció, querido público? Eso, necesitamos ánimo, todavía queda una competencia aún. E te mau hua'ai ē, he haka rē atu 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare i te taŋa taure'a-re'a o te uka 'ā'ati mo 'ariki, ko Pua Ativeka Tuki Hey. Querido público, dejamos en el escenario i te ahu a Kio al conjunto adolescente de Pua Ativeka Hey, Tuki Hey. Más fuerte el aplauso para ellos. 'Aroha nui, te mahiŋo o te kāiŋa. Mai ai, e nua rapa nui, topa hoko tahi ē, e nua mōai. E topa te mana'u, i rano raraku, i tarai ai te ariŋa ora te tupuna, e te mātāmua. E topa te mana'u, i rano raraku, i tarai ai te ariŋa ora te tupuna, e te mātāmua. Mōai rinā riu o te tupuna, mōai o tō'u taha hotu matu'a. Kai hare atu ai tarai ra'e, i te pito te henua ē. Mōai rinā riu o te tupuna, mōai o tō'u taha hotu matu'a. Kai hare atu ai tarai ra'e, i te pito te henua ē. E mamae rō ana au, ana au i kī te mōai. Ko Raiti, ko Raiti, e mārere era. E mamae rō ana au, ana au i kī te mōai. Ko Raiti, ko Raiti, e mārere era. Mai roto i te rā, topa mai ai, e nua rapa nui, topa hoko tahi ē, e nua mōai. Mai roto i te rā, topa mai ai, e nua rapa nui, topa hoko tahi ē, e nua mōai. E topa te mana'u, i rano raraku, i tarai ai te ariŋa ora te tupuna, e te mātāmua. E topa te mana'u, i rano raraku, i tarai ai te ariŋa ora te tupuna, e te mātāmua. Mōai rinā riu o te tupuna, mōai o tō'u taha hotu matu'a. Kai hare atu ai tarai ra'e, i te pito te henua ē. Mōai rinā riu o te tupuna, mōai o tō'u taha hotu matu'a. Kai hare atu ai tarai ra'e, i te pito te henua ē. E mamae rō ana au, ana au i kī te mōai. Ko Raiti, ko Raiti, e mārere era. E mamae rō ana au, ana au i kī te mōai. Ko Raiti, ko Raiti, e mārere era. Ko Raiti, ko Raiti, e mārere era. 'E, ki hē rā kōrua e oho e tere ena, e kuā nuku-nuku taŋata ē. Hei, haka pūai mai tātou rotu-rotu mo te ŋā 'aito nei i eke mai ai ki ruŋa i te ahu nei, pē ira ki te nu'u haka taŋi, ki te nu'u hīmene, nu'u haka taŋi te mā'ea poro, te kaua'e, e Vie, te me'e ta'ato'a. Así es. A partir de este momento damos por finalizada la competencia de conjuntos y agradecemos enormemente a los dos grupos que se presentaron esta hermosa noche de Tapati Rapa Nui de nuestras dos candidatas, Mahatu y Pua Ativeka. Ahí está la luz, ahí está la luz. Oye, nos piden por interno que no se retiren. Los que se retiren ahora les vamos a cobrar la entrada el sábado, el último día. Va a estar lleno acá, así que está todo identificado con las cámaras de Elon Musk. E te mau mahiŋo, he hā'aki atu pē nei ē, āpō 'i Atamu Tekena ararua ko Avenida Pont, hora 6:30, he ha'amata te nari-nari mo oho tī-tika mai ki nei ki te ahu a Kio. Queremos contarles que el día de mañana, viernes, en la calle Atamu Tekena con Avenida Pont, a partir de las 18:30 horas, se inicia el conteo del nari-nari. Luego acá en Haŋa Vare-vare, arribando aproximadamente a las 9 de la noche. Tendremos la presentación artística de Experiencia Rapa Nui y el grupo Tokerau. También esta información es importante. Atención a los cierres de calles previstos para el nari-nari, que comenzarán a las 16 horas. Por favor, les pedimos no estacionar en el recorrido del nari-nari y retirar sus vehículos en el tramo durante la actividad. Esto quiere decir desde Avenida Pont hacia Haŋa Vare-vare. Ŋā pere'oa ta'ato'a ena, e to'o mai e te grúa, he remolca tahi, he ma'u tahi ki rā ki Vai a Ori. E pae. A las 16:30, evaluación de los carros alegóricos. 18:30, inicio del conteo. Es un evento familiar, libre de alcohol y humo, por favor, especialmente el alcohol y el humo, especialmente el humo y el alcohol, Viti, ¿no? 'E pē ira 'ana he haka 'ite atu, te nūna'a o te uka ko Mahatu Derrick Atan, ka piri ena 'i te marae o Haŋa Piko. 'E te nūna'a taŋata o te uka 'ā'ati ko Pua Ativeka Tuki Hey, he piri 'i te ara e rō taha-taha tai, ararua ko Avenida Pont. Mo ha'amata te tataku o te taŋata, hora 6:30 o te ahi-ahi. Las candidatas están citando a todos sus participantes a las 12 horas. ¿Dónde? ¿Dónde está el equipo de Mahatu? ¿Dónde está el equipo de Mahatu? Ya, ellos se juntan en el marae de Haŋa Piko. ¿Dónde está el equipo de Pua Ativeka? Punto de encuentro in front of the Hotel Nayara Hangaroa. Ka noho rā, e Vie. Recomendaciones también, pueden visitar un poco la feria, los puntos de comida. Acabamos de comer con la Viti un anticucho espectacular. No les voy a decir el carro porque se me olvidó el nombre, pero pueden preguntar por el anticucho del animador. Y ahí encuentran al tiro, nene, māua o Raroko. E toru huru o te salsa mo haka ruku. Tere atu koe. E te mahiŋo, 'i te hora nei he eke mai te taŋata henua mo hīmene mai mo tātou ta'ato'a. A Enrique Ika Tepihe es un artista integral, nacido en una familia profundamente vinculada a las tradiciones de Rapa Nui. Criado bajo la guía de sus abuelos, aprendió desde pequeño los saberes ancestrales de su pueblo. Aunque su formación académica fue en construcción civil, su verdadera pasión fue la música y la cultura, lo que lo llevó a fundar la ONG Toki, dedicada a la enseñanza musical y a la preservación de la música tradicional y contemporánea de Rapa Nui. Además de su labor musical, Toki ha promovido prácticas sustentables, como la recolección de aguas lluvias y el cultivo de alimentos, integrando la educación y el cuidado del medio ambiente. Enrique ha destacado como uno de los principales exponentes de la música Rapa Nui, llevando su arte a escenarios principales e internacionales, donde ha impulsado la innovación musical sin perder la esencia tradicional, con composiciones como Mamaru, Pē Ira 'Ana, E Tano Era Tāpati. Enrique sigue transmitiendo su amor por la tierra y su gente, manteniendo viva la cultura de Rapa Nui, mientras inspira a nuevas generaciones. E te mau mahiŋo o te kāiŋa, tuku mai te pahu, eso quiere decir redoble de tambores, DJ. Pē te tahi ora, DJ, ka oti ena nā mo te año nuevo rā redoble de tambores. Mōrī, tuku mai te mōrī e Lea ē. 'I te hora nei, haka rē atu e te mau mahiŋo o te kāiŋa, e tahi taŋata o te henua nei, mō'oku, rā re'o o te kope ena, ka tere atu koe te nehe-nehe, hīmene mai mo tātou ta'ato'a 'i te pō nei. Viti. Kī he merahi e topa iho nō mai mai ruŋa i te raŋi. E te mahiŋo, he haka rē atu 'i ruŋa i te ahu nei i te taŋata henua, ko Enrique Ika Tepihe. Más fuerte el aplauso para Enrique Ika Tepihe. Ŋaro 'aro 'ana e au tu'u re'o ena. ¿He aha ena tō'oku hoko tahi? E ai o te mōrī e tahi e pura mai era. Ko te mōrī era o tō'oku haka ara. Ki te raŋi 'ua era e hoa mai era. E hānua-nua mea e o'ou e miru ē, miru ē, miru ē. I te vaka nei, i te vaka poe-poe nei. E ki te raŋi 'ua era e hoa mai era. Hānua-nua mea e o'ou e miru ē, miru ē, miru ē. Te vaka nei, te vaka poe-poe nei, e pera nei, e oho nei, e oho ena ē. Te vaka nei, te vaka poe-poe nei, tātou. Pō nui tātou ta'ato'a, queremos dedicar este concierto para nuestro único hogar, para nuestro hermoso planeta azul, y con mucho cariño para mi hija también, que se llama Tahai. Mā'au e poki ē, hai māhatu, y para toda mi familia y para toda nuestra familia Rapa Nui. Māuru-uru. Kerero ana koe i te pāreu ki te pū'oko. Uro ana koe i tu'u katoa. A papa o te oko i vari o ai. 'I a te topaŋa era o te ra'e, ai ka vari rō. 'I a te ene ai ka vari rō. Ai ka vari rō. 'I a te ene ai ka vari rō. E 'ūmaŋa era koe ki te taŋata. Ko te oka kai, ko te tiki 'āua. Poi-poi mai koe i tu'u re'o ena. Ko haka aŋa mai o te 'ū pakate, ai ka vari rō. 'I a te ene ai ka vari rō. Ai ka vari rō. 'I a te ene ai ka vari rō. Ai ka vari rō. Ai ka vari rō. A hiku o te ika. A papa o te ao. 'I a te ene ai ka vari rō. 'I a te ene ai ka vari rō. I ahu iŋa peta. Ahu a kapu. A haŋa ki oe. E ai ka vari rō. A motu poreva. A tu'u arihi. 'I a te ene ai ka vari rō. Ai io, ai io, ai io, ai ka vari rō. 'I ka vari rō. 'I ka vari rō. 'I a te ene ai ka vari rō. Ko Ha'uru a te honu 'ine. Ko Ha'uru a te honu 'ine. Ko ara te kōpuku o te vaikava. Ko ara te kōpuku o te vaikava. He māhina 'o Motohi nei. He māhina 'o Motohi nei. Ko tere ana te maito a te vai era, vai oro kē. 'I a te 'ārohi mā'ea era o ana tiŋi-tiŋi pono. 'I a te 'ārohi o 'Āpina 'Iti, o Taha-taha o Ruhi. 'I a te 'ārohi o te ahu era e ko Mamara nui. He māhina 'o Motohi nei. He māhina 'o Motohi nei. Ka hoki mai rā, hoki mai rā i tō tātou honu. Ka hoki mai rā, hoki mai rā i tō tātou honu. Ko Ha'uru a te honu nei. Ko Ha'uru a te honu nei. Karu e tahi i haka tupu ai, i haka tupu ai e, e tu'u haka. E kapiere, kapiere te matahiti. E talatala ni mai era i tu'u ala tapu ē. Oh, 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 oh. I te tu'u e u'i mai era. Oh, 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 oh. I te momo e u'i mai era. Oh, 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 oh. Ana ŋaro kōrua mai nei, i tūturi atu ho'i ai. Kōrua ta'ato'a, 'ai te Hatu Henua. E pui rō mai te hanu o te 'ā, pa he puhi iŋa era o te honu. Mai rō te 'a'amu e ora ora nei, e haka ora nei a kōrua. Mai rō Mañana es un día súper especial también, el Día del Amor. Y alguien muy especial también nació mañana. Estas canciones las dedicamos también con mucho cariño para ablandar un poco más el corazón para todos nosotros. E ana ru'i a e au, tu'u mata ena. E ana tikera e au i a koe, a he ŋaro a haka 'ou mai te haŋa tere 'i roto i a au. E tū mana, tū mana ena. E tū mana, tū mana ena. E tū mana ena, o. E tū mana, tū mana ena. E ŋaro a au 'i roto i te hakari, e taŋi mai te māhatu, te haŋa tere 'i roto i a au. E ŋaro a au 'i roto i te hakari, e taŋi mai te māhatu, te haŋa tere 'i roto i a au. E tū mana, tū mana ena. E tū mana, tū mana ena. Tū mana ena, o. E tū mana, tū mana ena. E ŋaro nei a au e te au, e ki te pā'eŋa e oho nei. Ka ha'i noho mai koe i a au, o rō te tokerau. 'Ī ko Teriku koe ana piri mai e koe ki a au. I vai uri a au ana 'ī atu e au ki a koe. 'Ī ko Teriku koe ana piri mai e koe ki a au. I vai uri a au ana 'ī atu e au ki a koe. E au ki a koe. Ko Teriku koe ana piri mai e koe ki a au. I vai uri a au ana 'ī atu e au ki a koe. 'Ī ko Teriku koe ana piri mai e koe ki a au. I vai uri a au ana 'ī atu. Toda esta cultura que hemos presenciado todos estos días también proviene de un legado, que es el legado de nuestro ariki, que se llama Hotu Matu'a. Y en dirección al sol naciente también llegaron a través de las estrellas, y esa estrella se llamaba Matariki. Matariki, hey. A te Matariki, ah, nā ka toŋo vaka era e koe, ō'oku 'ariki nui. Ki tō'oku 'ariki nui ē, ki tō'oku 'ariki nui ē, tō'oku 'ariki nui ē, tō'oku 'ariki nui ē. Ki tō'oku 'ariki nui ē, ki tō'oku 'ariki nui ē. Hey! Mai tātou 'ariki nui ē. Aho e te vaka. Ko tupu a Nuku, e, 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 ko tupu a Rangi. Ko Vaiti, Vaika, ko Vaipuna a Rangi. He ko Uru-Rangi ē, he ko Uru-Kava, he Hiva i te Rangi ē, ko tō'oku 'ariki nui ē. Y dice así. E tano era te tāpati, pae tahi atu a te taure'a-re'a. E tano era te tāpati, pae tahi atu a te taure'a-re'a. Te aro era o taha i te hoe manu, ŋaro tahi e ke make-make era. Te aro era o taha i te hoe manu, ŋaro tahi e ke make-make era. Hey! E ko taka-taka tahi o te haka pupa, era ora, era ora e o ara roa rake. Taka-taka tahi o te haka pupa, era ora, era ora e o ara roa rake. He, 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 ka hoko mai rā koe te tama, ka paru te hakari e kī ea, e kī ea, kī ea, tea, tea, ka nehe-nehe atu i a koe. Hoko mai rā koe te tama ē, māta'i-ta'i atu te matua ē, i te nehe-nehe o tā'ana karu ē, hoko mai era 'i ruŋa i te ahu ē. O te tātou mārama ē, o te tātou mārama ē. E ko hua te ai, ko haka eke ai te pūai, e mo haka eo-eo, haka eo-eo i te tātou kona. Hua te ai, haka eke ai te ika, e mo haka eo-eo, haka eo-eo i te tātou kona. Hey! E mo hāpī mai e rua e koro, e i te ute, i te ako, i te riu, e i te hoko. E mo hāpī mai e rua e koro, e i te ute, i te ako, i te riu, e i te hoko. He ara roa rā kē ē. Hay un lugar acá en Rapa Nui que se llama Ma'ara Nui, de ahí donde hemos ido a aprender mucho, mucho de nosotros. Dice así. E ai ma'ara nui, a e taka-taka era, e mo hāpī mai ki te tamari'i, e mo ma'u i te tātou kori. Ai ma'ara nui, e taka-taka era, e mo hāpī mai ki te tamari'i, e mo kati-kati i te hīmene. I te hīmene. E mo te ta'e haka roŋo, hei, e ka haka roŋo rā. E ka veu atu koe ki muri a koro ka ara te tariŋa. E mo te ta'e haka roŋo, e ka haka roŋo rā. E ka veu atu koe ki muri a koro ka ara te tariŋa. Ko haka roŋo e mo hui e koe pē hē ka hāpī atu era. Ko ma'u e koe ki tō'u mate iŋa, ma'u, ko tāma'aku tuna i te me'e rā e kī era. He ŋaro 'ā koe i te ora, ho, ho, hi. Hei te me'e rā e kī era. He ŋaro 'ā koe i te ora, he ma'ara nui ē. Ho, ho, hi. E ai ma'ara nui, a e taka-taka era, e mo hāpī mai ki te tamari'i, e mo ma'u i te tātou kori. Ai ma'ara nui, a e taka-taka era, e mo hāpī mai ki te tamari'i, e mo kati-kati i te hīmene. I te hīmene. E mo te ta'e haka roŋo, e ka haka roŋo rā. Ka veu atu koe ki muri a koro ka ara te tariŋa. E mo te ta'e haka roŋo, hei, e ka haka roŋo rā. E ka veu atu koe ki muri a koro ka ara te tariŋa. Ko haka roŋo e mo hui e koe pē hē ka hāpī atu era. Ko ma'u e koe ki tō'u mate iŋa, ma'u, ko tāma'aku tuna, hei te me'e rā e kī era. He ŋaro 'ā koe i te ora, ho, ho. Hei te me'e rā e kī era, ho, ho. He ŋaro 'ā koe i te ora, ho, ho. Ho, ho. He ŋaro 'ā koe i te ora. He ŋaro 'ā koe i te ora. He ŋaro 'ā koe i te ora. Māuru-uru tātou. Se preguntarán que ojalá pudieran traducir estas canciones. Lo más importante es que lo sientan en el corazón nomás. Tienen mucha manera de comprender la música y las artes. 'Iŋoa o te hīmene nei, ko Ara Ma'ea. E kimi 'ana ho'i au i te ao, e kī rō ai au ki te kāiŋa. Haka naho-naho mai i te mana'u, Ka 'ou i te, ia ka 'ou i te, a e kimi ana 'ou i a au i te aha. Ki rō ai a au ki te kāiŋa, a e kimi ana 'ou i a au i te aha. Ki rō ai a au ki te kāiŋa. I taŋo rō te mahana e ara mai koe, he e'a koe ki ruŋa, noho koe he mana'u. He māroa mai turu ra'e ka pāhono mai, ka e'a ka kimi ta'a me'e koe i haŋa era. E aha ka ha'amata nei, e aha te e'a 'a'u, 'o a te topa o te ra'a. E aha rahi ka ha'amata nei, e aha te e'a 'a'u, 'i a te topa o te ra'a. Hey! I tāna'u koe i te kara koe, i manu koe e u'u. E u'u o koe te mataŋi, nei mo tui ki te ha'u e pā. I ka 'a'aru i ro-rio mai koe, i aŋa rau koe, i aŋa oho, i aŋa oho, hey, a ia uine, a ia uine. Hīmene nei mo te aro era o Tere Vaka. Rua te ahi i Tere Vaka, e kī mai te au o te kāiŋa nei, e kī te kapu e turu mai era, e ha'i mai era te ruŋa-ruŋa. E tere rā nei, ara te uka iri ena. E tere rā nei, ara te uka iri ena. Te ara nei kona nā te poki ko Tuta Kono Aro i te uka iri. Te ara nei kona nā te poki ko Tuta Kono Aro i te uka iri. Ruka iri, ruka iri, ruka iri, ruka iri. Estas últimas dos canciones nos queremos despedir. Esperamos que lo estén disfrutando. Māuru-uru. Gracias. Y esta canción nace en medio del Océano Pacífico. Y básicamente cuenta un poco la historia de escuchar nuestro corazón. Esta canción va en español. Dice así. Yo no sé hacia dónde voy, pero puedo sentir en mi corazón. Yo no sé hacia dónde voy, pero puedo sentir en mi corazón. En mi alma también debo moverme por todo el mundo. En mi alma también debo moverme por todo el mundo. Escucha, corazón, escucha, corazón, y así puedo oír mi pequeña voz. Escucha, corazón, escucha, corazón, que si puedo oír mi pequeña voz. ¿Hacia dónde voy? Este planeta azul me dirá quién soy yo y a dónde ir. Este planeta azul me dirá ¿y quién soy yo? ¿Y a dónde iré, mi vida? Y esta soy yo. ¡Hey! Poeta, y esta soy yo. ¡Hey! Poeta, y esta soy yo. ¡Hey! Poeta, y esta soy. Este planeta azul me dirá ¿quién soy yo? ¿Y a dónde ir? Este planeta azul me dirá. ¿Quién soy yo? ¿Y a dónde ir? Este planeta azul me dirá. ¿Quién soy yo? ¿Y a dónde ir en mi vida? Y esta soy yo. ¡Hey! Poeta, y esta soy yo. ¡Hey! Poeta, y esta soy yo. 'Aroha tātou, pō nui tātou, 'e māuru-uru. Muchas gracias. Esa es la voz de la Marama. Māuru-uru, māuru-uru. Matu, matu. cantar. Estamos cantando a las piedras, al viento, a la arena, a nuestro espíritu, a nuestros pájaros y a toda la humanidad que necesita mucho amor este día. 'E tupuna ē, ka kī a hio mo mai koe i a au. 'E 'ī a au nei, e ŋaro atu ena i tū mamae. 'E 'ī a au nei, e ŋaro atu ena i tū mamae. Hīmene tātou. 'I ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei, 'i ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei. Weta tupuna ē. 'E tupuna ē, ka ŋaro 'ā ka u'u mai i a koe, i a au nei. Mo kōrua atu i a koe i tu'u ara, i ko te henua. E raŋi mai era ki a koe ki tu'u taŋata, e mai a rāua, e ora mai era mo tātou. E mai a rāua, e ora mai era mo tātou. Hīmene tātou. 'I ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei, 'i ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei. E ka kī-kī, ka kī-kī a tū re'o, nei tātou e ora nei. Ka kī-kī, ka kī-kī a tū re'o, nei tātou e ora nei. Mai Rapa Nui ki a koe, mai Rapa Nui ki a koe. E ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei. E ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei. E ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei. E ora nō 'ana mātou, 'i ruŋa nei, 'i ruŋa nei. 'Aroha tātou. Māuru-uru. Ei, māuru-uru. 'Iorana tātou. Muchas gracias. Hai māhatu mo tātou ta'ato'a 'i te pō nei. Noho riva-riva tātou, kia hio tātou. Māuru-uru. Más fuerte ese aplauso, querido público, para Enrique Ika. Para los hermosos bailarines también. Y las hermosas bailarinas. Māuru-uru ki a Jasmine, ko te tau i a koe, Jasmine ē. Ko te huru 'ā te huru, pē ira 'ana te māuru-uru ki a Haturangi, i eke mai ai ki ruŋa i te ahu nei mo 'ori atu mo kōrua. Erike, māuru-uru, Erike. Māuru-uru kōrua ta'ato'a, ki a Teu, ki a Lenti, ki te ŋā vi'e nehe-nehe o tai era. Lonti, māuru-uru ki a koe tako'a. Que se sienta ese aplauso, querido público, para la hermosa música de Enrique Ika, para los músicos y los artistas que pudieron estar acá esta noche para mostrar el arte rapa nui. E te mahiŋo, he haka mana'u atu te aŋa mo āpō. Te uka 'a'ati mo 'ariki ko Mahatu Derrick Atan, he uŋa atu i te roŋo mo pae tahi atu te taŋata ka ta'utoru ena i te aŋa o te nari-nari, mo pae tahi atu ki te marae era o Haŋa Piko, hora kai. 'E pē ira 'ana a Pua Ati Veka, te uka 'a'ati mo 'ariki, he uŋa i te roŋo mo pae tahi atu te taŋata mo hoko rua i te aŋa o te nari-nari, mo pae ki te ara era o Taha Tai, ararua ko Avenida Pont, 'i mu'a o te hōtere Nayara Haŋa Roa. Aquí está, Hueviti ē, el grupo de Mahatu Derrick Atan estarán en el marae de Haŋa Piko a partir de las 12 y el grupo de Pua Ati Veka frente al Hotel Haŋa Roa. Para que no se le olvide, el Nari Nari comenzará en el Hotel Haŋa Roa, esquina Avenida Pont, Policarpo Toro, y vendrá por la costa directamente hacia el Ahu a Kio. El conteo iniciará a partir desde las 6:30 de la tarde. E te mahiŋo, he māuru-uru atu ki a kōrua ta'ato'a o te hoko rua mai 'e o te māta'ita'i mai i te aŋa henua i aŋa ai 'i te mahana nehe-nehe nei i va'ai mai e te Fatu. A hara ka haŋa te 'Atua mo piri haka 'ou tātou 'i ruŋa i te ahu nei āpō, 'e pē ira 'ana 'i te aro era o Haŋa Piko mo ha'ere mai, mo 'ori mai, mo hīmene mai, mo hoko rua i te uka 'a'ati e rua. 'I roto i nā 'a'ati, e te hua'ai ē, ananake tātou ta'ato'a. Así es, Viti, mañana nos encontraremos en el Nari Nari, es una de las más espectaculares competencias que tiene la Tāpati Rapa Nui. Ahí todo el mundo puede participar, invitamos a todos nuestros turistas, a todos nuestros visitantes que nos acompañen en esta hermosa competencia. Tengan un buen retorno a sus casas, cuiden la isla, recuerden el tema de la basura, el alcohol y el humo, por favor, libre de humo y de alcohol acá en Haŋa Vare Vare. Y quiero pedir también un fuerte aplauso para los sonidistas, para las personas que trabajan en la luz, para el backstage también que está ahí todo esperando toda la noche. Māuru-uru kōrua ta'ato'a, ki a koe, ki a koe, ki a koe, ki a koe. 'E pē ira 'ana, 'ina tātou ko rehu, māuru-uru nui-nui ki a David Ika Hidalgo, o te aŋa o te oho mai 'i te ŋoŋoro nui-nui nei Tāpati Rapa Nui. Māuru-uru ki a koe, Davey ē. También a los tras cámara ahí. Ese saludo para las cámaras también, ese saludo. Muchas gracias a todos por quedarse siempre hasta el final. Recuerden, las sillas también se tienen que ordenar. Pē ira 'ana te māuru-uru ki te nūna'a e aŋa mai era 'i tu'a o te ahu, mo riva mo e'a tahi mai i te aŋa o ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare Vare. Ki a kōrua ta'ato'a, e te nūna'a henua ē, e noho mai ena 'i tu'a o te ahu, te māuru-uru. Así es, Viti. Esperamos que hayan disfrutado de una noche más de Tāpati Rapa Nui. Los esperamos mañana en el Nari Nari y luego acá en el Ahu a Kio en Haŋa Vare Vare. Viti. Ko mao 'ā te pō nei, e te mahiŋo ē, ha'ere marū, ha'ere ma'itaki, ha'ere mana, 'iorana tātou, 'e māuru-uru.